เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หลังจากตุลุงพักเบรกไป เพราะว่าเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ตังห้วยตองสักตุลุงก็เปิดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ธรรมกันแรกของพระพุทธเจ้า แล้วตุลุงก็พักเตียวไปเตียวมาให้หน่อย จิบน้ำไปจนถึงเวลาทุ่มกึ่ง หรือว่า 7 โมงกึ่ง ก็มาเข้ารายการเจริญปอนช่วงที่สองเนอะ สุดท้าย ศรัทธาญาติโยมอยู่ตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจอง บางพองก็กำลังกินข้าว นะ กินข้าวนี่ด้อยเนอะ ด้อยน้ำลา ด้อยน้ำลา ด้อยน้ำซา ก็มาฟังกันต่อแถมกำหนึ่งเนาะ รายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากับผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน คนเก่าคนเดิม คนโบราณ คนบ่งาม เอาเรื่องบ่าเก่ามาเล่าสู่จู้กันฟัง แล้วก็มีตูเจ้ายองให้ตนเดียวเดียวกะ มาเล่าสู่จู้กันฟัง บางพองก็เลยว่า เอ๊ะ มันกำมันเป็นจะหื้อไหนเนี่ย มันฮู้ พองเปิ้นก็ได้ยินเนาะ เปิ้นก็ได้ยิน ก็ถ้าว่ายองต่อยองมาโซะกันนี่ซ้ำห้ายเนี่ย ยองซาวลาวสาม บทลาวหนาวห่อเนี่ยมันจะหื้อหมุนนะ อันนั้นก็ศรัทธาก็ตั้งใจฟังว่าเนี่ย การเตดธรรมเนี่ยก็เป็นเตดเมืองอยู่ แต่ว่าการอู้เนี่ยอู้ยองเนาะ เป็นการอนุรักษ์ภาษาเด้อ อนุรักษ์วรรณกรรมภาษายอง ถ้ายองบ่อู้แล้วไผจะมาอู้อีนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็พยายามตั้งใจฟังหน่อย อันนี้มันเป็นกำยองเนอะ จะได้อนุรักษ์ภาษา ภาษายองจากป่าซางนี่ มาปบมาปะกันช่วงที่สอง ก็ขอบคุณเนอะ ศรัทธาที่เปิ้นติดตามฟังกัน หลังจากที่ว่า วันจันทร์ วันเสาร์เป็นรายการตุลุง วันติดวันพุธก็ท่านพระครูก็เยอะเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันไป ถ้าจบนะ ถ้าจบวันนี้ทางว่า 8 โมงหรือว่า 2 ทุ่มก็ฟังธรรมะเพื่อชีวี ธรรมะเพื่อชีวีนี่ของอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว หรือว่าพระครูปริยัติรัตนโชติ นี่เปิ้นก็จะมาเข้ารายการสาระประโยชน์นักเด้อ แล้วเปิ้นก็เอาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เอามาสวดมนต์แปลแถมอีนะ แต่ก็สวดธรรมจักรละอ่อนนะ เขาสวดมนต์เนี่ยผ่อหนังสืออะนะ เขาจ๋ำนะ มีความจ๋ำละอ่อนนะ อันนั้นก็เฮาก็ติดตามฟังกันไป นะ มันจะมีตึงวัน ถ้าตุนนั้นมาก็ตุนนั้นแตน แล้วแต่ก็เน้นสามเณรเอาหลักมาแตนพองเนี่ยนะ ศรัทธา สลับสับเปลี่ยนกันไป อันนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนอะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณตังสถานีที่เปิ้นลิงก์สัญญาณไปเนาะ หลายตี้หลายตางด้วยกัน ช่วงที่สองเนี่ย ตุลุงก็จะน้อมนำเอาอันนี้มาเล่าสู่จู้กันฟังกำนะ เปิ้นว่าลูกห้าประเภทนี่ แม่นสังปะล่ำ ลูกห้าประเภท ลูก มันมีหยังพ่อง หนึ่งลูกนี่ สองหลาก สามแหลก สี่หลอก ห้าเลิก ดู ลูกแหลกหลากเลิก ในธรรมเวิงมันก็มีเนอะ ทางอันนี้นะ ลูกจะเป็นลูกดีๆ ก็ต้องเป็นลูกแก้วนะ เพราะว่าลูกแก้ว ลูกเกาะ ลูกกำ ลูกกง ลูกกล้วย ดู ลูกกล้วยนี่มันดีนะ เกิดมาแล้วเนี่ยมันฆ่าแม่มัน เกาะกล้วยเนี่ยมันออกปีมาแล้ว โอ้ เขาฟันแม่มาให้แล้วนะ ลูกนี่ต้องเป็นลูกแก้ว ฮู้คุณฮู้บุญของป้อของแม่เอี้ยกะ เป็นลูกแก้วลูกขวัญ มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบิดามารดาอี้นะ ลูก ข้อที่หนึ่งก่อนเนาะ ลูกห้าประเภท ลูก ข้อที่หนึ่ง ลูก เป๋นตี้ลูกตี้ดี ว่าเปิ้นว่านะ เจอฟังตั้งใจ๋อยู่ในโอวาท กำสั่งสอนของป้อของแม่ นะ เปิ้นว่าอยู่ก็อยู่ เปิ้นว่าไปก็ไป เฮาจะหันลูกดีๆ ได้ตี้ไหน ชาลีกัณหาเด้อ อันนี้เปิ้นเป๋นลูกดีๆ เปิ้นสั่งสอนก็เอาถ้อยเอากำบ่ลึกบ่หนานะ บ่ได้เถียงปอเถียงแม่อี้นะเนาะ เจ้านี่ก็เอา ลักษณะลูกมาเล่าฟัง 10 อย่างด้วยกันนะ 10 ข้อ ข้อตี้สองเนอะ ลงเนอะ ข้อตี้สอง หลากนี่แล้วนะ หลากนี่เป๋นลูกตี้เกเรเนอะ เป๋นลูกเกเร เปิ้นว่าหลากปอหลากแม่ขึ้นโฮงพักโฮงศาล เวลาไปตี๋กั๋นปิ้นแว่นก้ำสังก๋ายน่ะเนาะ ไปทำทะเลาะวิวาทกั๋นก้า เอกเกเรเกเรก้านี่ บุบหัวตี๋ต๋ากั๋นนี่ ตำรวจเปิ้นยาบไปโฮงพักก็หลากปอหลากแม่ขึ้นไปไถ่ไปถอน ขึ้นโฮงขึ้นศาลก้านี่ อันนี้เป๋นลูกหลาก แล้วก็สามแล้วลูกแหลกแล้ว แหลกนี่ก็หมายความว่าลูกตี้สอบเอาของตี้ ของใจ๊ตี้มันบ่ดีอะ เอามาแหลกเป๋น เอาของปอของแม่ตี้ดีๆ นั้นไปหมดนี่นะ โอ้ ผ้าอ่างอีปอนี่มาขายดีลำเหลือเนี่ย เอาผ้าโต้มาแหลกเอาไป ผ้าคลุมบางเนี่ยเนาะ เอาไว้ซ่อยน่ะ ก็เอาของดีๆ เปิ้นมาแหลกเอาไป เอาของปอนี่แหลกเนอะ แหลกก็ยังดีนะ ดีบ่ดียกไปบ่ได้นั่นก็มีนะ สี่นี่เหรอ หลอกเนี่ย โอ้ อันนี้ ลูกนี่ปอกหลอกเนอะ ตี้ปอกหลอกเอาทรัพย์สินของปอของแม่ปะเลอะปะเต๋อหยัง โอ้ เข้าของสมบัติของเสือเฒ่าอะ สมบัติอะ แต่ของปอของแม่นี่ เวลาปอแม่ต๋ายผลาญสมบัติปอแม่กิ๋นควางโบะควางบะนี่ เวลาปอแม่ลุ่มหายต๋ายจาก โอ้ ปิ้นหอยน้อยไปหมด ศรัทธาอันใดก็ขึ้น อันใดก็ขาย แจ๋งปอแจ๋งแม่มันว่า เอ๊ะ อีปอเนี่ยเมื่อใดจะต๋ายสักเต๋อฮะ อย่าเฮ้ยอย่าไข่ อีปอต๋าย ไข่กิ๋นแกงฮังเลวะ ก็มีงานศพมาจะได้กิ๋นแกงฮังเล หมูสางอะ แจ๋งหื้อปอมันต๋ายโวยโวย แจ๋งหื้อแม่มันต๋ายโวยโวย เวลาปอแม่มันต๋ายโวยโวย มันจะได้ขายไฮ่ขายนาโวยโวย มันจะได้ปิ้นดีโวยโวยไอ้เนาะ อันนี้ก็บ่ดี นะ บ่ฮักษามรดกตกทอดของปอของแม่ เปิ้นแหลกมาโดยบ่สัง เปิ้นขุด บุกเบิกนะ ไฮ่นาป่าตางปะก่อนนี่นะ ปะโต้ สมัยแต่ก่อนนี่ไปบุกไปเบิกเอาได้แต่นะ ปิ้นอยู่ปิ้นตี้ปิ้นสมบัติของปอของแม่ ปิ้นมรดกตกทอดทรัพย์สินสมบัติของปอของแม่ เอาไปขา ยกั๋นไป ปิ้นของเปิ้นไปหมด นี่เรียกว่าปอกหลอกเนาะ ปิ้นลูกตี้คำปอคำแม่ ปิ้นลูกตี้ว่าบ่ฮักษาสมบัติของปอของแม่ ห้า สุดท้ายเลิกนี่ ลูกประเภทนี้ซ้ำฮ้ายเนอะ เวลาว่า ปอแม่เยียะบ่ได้ตางใจ๋ตั๋วเก่านะ ปันเข้าของสมบัติ บัดเต๋าส่วนแบ่งตี้บ่เป๋นธรรมก้านี่เนาะ อีหล่านี่แหละนักอะ บ่ายเก้านี่ได้หน่อยเดียว เอาละ ผิดกั๋นละ เป๋นมรดกเลิกก็มีนะ เอาแล้ว กรรมนี้ก็ปวดตัว กรรมนี้หาดื่มไปทำซ้ำมาบ่า สุมาเนอะ ประกาศเลิกเลย เลิกความนับถือ เลิกปิ้นปอปิ้นแม่ปิ้นลูกกั๋นเลยนี่ ปิ้นอย่างอี้นะ ลูกแหลกหลากเลิกเนี่ย อย่าบ่กึ๊ด อย่าเมอหอโต ปิ้นอ่าน้อย แบเบาะนี่ เปิ้นเล่งใบใหญ่ก็กองใหญ่ ใหญ่มาแล้วมาปิ้นข้าศึกแล้วนี่เนาะ มาด่าปอ ตี๋แม่ก็เปิ้นเสกไว้หื้อหมดแล้ว แข้งขามือตี๋น ก็เอามาบุบปอตี๋แม่ บางพองก็ละปอทิ้งแม่ก็มีนะ ศรัทธาญาติโยม กำบ่าเก่าตุ๊ลุงจังหวาปิ้นประจ๋ำมา เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าฮุงเต้ากา มาตอดตุ่มลา ขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋ว เมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อคอยดูเจ้ายากตุ๊กข์ เมื่อกลางคืนเย็น แม่ก็กึ๊ดนั่งลุกอุ้ม หอบเจ้านงไว กันว่าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ แม่จักห้ำไห้ขวัญมาเน่อเจ้า แม่จักจามไอ กวนนายลูกเต้า สะดุ้งตื่น เมื่อเวลาตื่นพักผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซักตึง ตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้ว มะม้อยจอมขวัญ แม่ใจ๋มอยดำ ปากห้าวสัวก้า นี่ ยามเมื่อประมาณ อี่แม่ก็ก้องหันหน้า หวังปึ้งบุญคุณยิ่งนัก เลี้ยงใหญ่มาแล้วก๋ายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอันบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยง กำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นคุณ เมื่อยามแก่เฒ่า ปู้นโอ้ แม่ก็หวังลูกเต้าจะมาปิดตาเวลาตาย พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศกว่าสุทธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี นี่ เปิ้นตึงว่า ดู เวลาป้อแม่ต๋าย ห่อข้าวไปเต๊อะ ร้อยห่อ พันห่อ มันเถิงผ่อหน้า เหมือนป้อเหมือนแม่ ไปเซาะหาตี้ไหน ไปได้ไหนอะ นะ ไปไหว้คนอื่นก็มันจะบ่เต็มใจ๋ เหมือนไหว้ป้อไหว้แม่อี้นะเนาะ คู่คุณเก่า ดู บางพองก็ โต้ ไปตักบาตร ข้าวบาตรนี่ ร้อยวัด ปันวัด ก็ยังบ่เต้าตักเข้าใส่ปากป้อปากแม่ พระเจ้าคินเฮา ดู เตวดา โน่ เนาะ อันนี้เป๋นพระเจ้าคินเฮา นะ บางพองก็ลุงตั้งไปแล้ว ลุงตั้งไปแล้ว ป้อแม่จะไปแอ่วหาลูก ก็ซ้ำเตยยังตะคอกใส่อยู่ อย่างในธรรมเปิ้นว่าเนาะ จะมาเยี่ยมโทรมาก่อน เนี่ย แปลงหน้าตี้บุญบ่ฮับ บอกบุญบ่ฮับนะ โอ้ ก็ป้อแม่ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมจอง เหมือนเตวดาไปโผด โอ้ เอาปาตะไปเยียบไปย่ำบุญหอบุญเฮือนน่ะ โธ่ ก็พระเจ้าคินเฮา ดูเนาะ จะไปตอดต้านป้อแม่เน้อ เปิ้นไปแอ่ว ก็ถือว่าเป๋นโจกวาสนา เป๋นบุญอันยิ่งใหญ่ ป้อนป้อป้อนแม่นี่ มีหยังจะเปล่งเต้าเน้อ ป้อนสี่ ป้อนห้าประก๋าน เปิ้นว่าหื้อ ข้อนึ่ง หื้อลูกเป๋นคนดี คิดดี นี่ สอง หื้อทำดี สาม หื้อตั้งใจ๋ดี สี่ หื้อคบคนดีเน้อ ห้า หื้อสร้างสรรค์สิ่งตี้ดี นี่ ป้อนป้อป้อนแม่นะ ห้าอย่างอะ สิ่งตี้ดี แม่นหยัง คิดดี ทำดีเนี่ย ก็ โอ้ ก็คือทำดีล่ะ ตั้งใจ๋ ดี ก็ตั้งอกตั้งใจ๋ เต็มอกเต็มใจ๋นะ แล้วก็คบคนดี คบคนดีก็คือมิตรแท้ บ่ใจ้มิตรเทียม แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งตี้ดีๆ ไว้กับตนกับโต ไว้กับครอบครัววงศ์ตระกูลของเฮาไปเน้อ ฉะนั้นลูกเต้าข้าวปั้นนะ เปิ้นว่านะ ลูกเต้าข้าวปั้น นะ จะเป๋นลูกแบบใด ลูกลากเลิก ลูกลากแลกเลิก ลอกเลิก โด มีห้าลูกตวยกั๋นน่ะ เป๋นลูกแก้วเน้อ ลูกแก้วนี่บางคนนี่ได้ดิบได้ดีกับลูกก็มีนะ บางต๋นนี่ก็ ป้อแม่ตุ๊กพานกั๋นอยากลูกไปบวช โอ้ จ๋นว่าได้เป๋นพระเป๋นเณรใหญ่เข้ามา มีบารมีแฮง เป๋นตุ๊เป๋นเจ้า เป๋นตุ๊หลวงสมภารเจ้าวัด เผื่อแผ่ไปเผื่อป้อเผื่อแม่ บ่ได้ศรัทธาไปแป๋งหอแป๋งเฮือนหื้อป้อหื้อแม่ก็ได้ นี่ มีนะศรัทธา ป้อแม่ไปแป๋งหอแป๋งเฮือนหื้อตุ๊หลวงไปอะ มีเน้อ อันนี้ได้ดีกับลูกกับเต้า เวลาว่าลูกก็ดี อีหล้าก็ดี บ่าวอ้ายเก่าก็ดี ไปตกถังข้าวสาร ไปได้ผัวรวยเมียรวยก็ดี กับได้ดีถึงป้อถึงแม่ก็มี มีนะ บางคนนี่ปวดหื้อเงินเดือนป้อแม่เป๋นหมื่นนะ บ่ต้องไปเยียะหยานะไอ้ป้อ บ่ต้องไปเยียะหยานะไอ้แม่ กิ๋นตาน ตานไปน่ะ มันบ่ได้ ตุ๊เอ้ย เฮามันคนก๋านได้อะ มันง่อมตี๋นง่อมมือ อีหล้าก็บ่หื้อเยียะก๋าน หื้อป๋ง หื้อยั้ง ปลดราชก๋านได้แล้วงานไอ้โด เขาเจ้าจะเลี้ยงส่งมาเดือนหมื่น เดือนหมื่น นี่แหละดีกับลูกนะศรัทธาเนาะ ก็มันก็แล้วแต่ สำปองก็อันได้ฮ้ายกับลูกก็มีนะ ลูกเกิดมา มาผานมา ลูกคนใดตี้มาเกิดมาล้างผานเนี่ย เปิ้นว่า เฮ้ย ลูก เนี่ย ฟังครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นเล่าก็เป๋นตี้ฟังนะ คือเฮาเป๋นหนี้เขาในจาติแล้วปางหลัง แล้วมันมาเกิดมา มาบ่อย เอาเนี่ย ยามเต้นเกิดนั่นน่ะ เป๋นออดๆ แอดๆ อยู่ในต๊องมาแล้วโด อันนี้มันมาโทงแล้ว เกิดมาแล้วปุ๊บ เบิดก็สามวันดี สี่วันเมย เอาไปโฮงยุกโฮงยา เส้งเงินเส้งทองกับมันแหนมหน่อยๆ แล้วนะ เลี้ยงหน้าใหญ่หน้ากาบ้านมาแล้วนะ ส่งหำส่งเฮนก้ามสังกาไปคบหมู่คบแว่น เปิ้นปรับเปิ้นไหม ดู เข้าของเงินคำพ่อแม่ก็จุดปอส่ำปอเสง พร้อมหยัง เพราะว่ามันมาโทงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เล่าสู่จู้กันฟังเด้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงเปิดมือถือกันเนอะ ยังไม่ได้ตักตังหลายเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อู้ไป จิปาถะเด้อ สัพพะสัพพัญ กูอันปันเจอ ยามเจ้านี่ก็ว่าธรรม ว่าธรรมสมพระมิตร จากนี้ไปก็ปุ้นวันจันทร์เบิ่มกำเด้อ วันจันทร์ก็ปุ้นอ่ะ บ่าย 3 โมงแลงนะ ก็เวลาว่าตุ๊ลุงไปติดการติดงานตี้หั้นตี้นี่ ก็จะขอลาคืนเวลาให้พ่องเอ้ยกะ ซ้ำเติมก็มันติดงานก็อยู่ไกล จะมาเนอะก็เกรงใจเปิ้นเนี่ยนะ แต่งานเขากำแต่ก็มีอ่ะ แต่ตอนนี้ไปก็จะเป็นงานประเพณีกาอีกอะนะ ประเพณีกางานหั้นงานนี่มีก็โจยครูบาอาจารย์ไป ช่วงนี้มันจะเป็นเวลาที่ว่า มีข่าวสารงานบุญ ก็เดียวกันเนอะ ยังไม่ได้ตักตายสุมาเนอะ กดวางไปก่อน แล้วตักตังหลายกันนะ กำลังเปิดมือถือนี่เนาะ แล้วกันเนอะ เด้อกันเนอะ คือเวลาใครหน่อยไปหน่อยครับ หน่อยแล้วเนาะ ประมาณติ๊ดๆ เนี่ย อยู่เดียว ใครโทรเริ่มเจ้าก็เดียวกันเนอะ ขออินดูเพิ่นที่เพิ่นส่งไลน์มันน่ะ ก็ว่าจะตักตังหลายสักหน่อยนะ เอามาติ๊ดๆ หรอ ฟังกันนี่ อันนี้ก็มีโยม แม่ครูเกษณี ตวยแม่สีดาคนงามก็มาเนี่ย แม่สีดา แล้วก็ศรัทธาในพระสัทธรรม แม่เอี่ยม ตวยชมรมสกาย ตุ๊ลุงดอย ไหว้สานะครับเด้อ ตุ๊ลุงดอย โห มีหลายกันรู้เสียงแล้ว อันนี้ปิ้นตักตังหลายเนาะ ตุ๊ลุงดอยเขาเนี่ยเปิ้นก็มาอยู่ก้ามเจ้า ตี้วัดมิ่งเมืองมูลเนี่ยเนาะ มีงานมีการ ข่าวสารงานบุญต่างๆ อาตมาลองเปิดสายบ่เนาะศรัทธาเนาะ เดี๋ยวจะได้ฟังจากท่านอาจารย์ท่านมหาเสาแก้วกันต่อไป เอ้า จะมาเปิดสายสักสองสามสายเปลี่ยนบรรยากาศเนอะศรัทธา ใครจะโทรมา เอาแม่ครูกัน ธัญญา กศน. เข้ามาเดี๋ยวนะ มานั่งฟังกันอยู่ 089-955-6506 ลองโทรก็เข้ามาสักสายสองสาย เหลือแต่ 6 นาที เจริญ ปอน เจ้า มาฟังอยู่เนอะ แม่เรือนแสนโตอ่ะ เจ้า แม่เรือนแสนโต วังเหนือลำปาง ดีกะ แม่ฟัง ชัดเจนดีเนอะ ดีกะ ดีกะ ยินดีแม่นะ ฟัง ข้อที่สี่นะคะ อาจารย์ค่ะ โอ้ ดีอ่ะ ดีอ่ะ สาธุนะแม่เนอะ บุญฮักษานะ เจ้า เจ้า ขอบพระคุณเจ้า เจ้า ขอบคุณหลาย เจริญปอน ปอสมควรบ้านบ่อขอนฟังอยู่เนอะตุ๊ลุง โอ้ ปอสมควร สมควรอย่างยิ่ง บ่อขอน ครับ เนาะ คือกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ดีกะ ดีกะ ปอสมควร ตุ๊ลุง ผมบอกคือตุ๊ลุงบอกคือว่าคนใดโทรออกอากาศเนี่ยคือปิดวิทยุเลยเนอะ ตุ๊ลุงก็แล้ว ตุ๊ลุง ก็ได้ดอก มีงานรู้ มีงานคนอ่ะ ที่ว่าตุ๊ลุงอ่ะ คือปิดวิทยุเลยเนอะ ฟังในโทรศัพท์ เนาะ เปิ้นนั้นเสียงมันสะท้อนกะเนาะ เสียงสะท้อนนะครับ ยินดีต้อนรับ ขอบใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ สาธุ เดี๋ยวให้คนอื่นโทรต่อเลย ดีที่สุดอ่ะ ดีที่สุดอ่ะ ปอสมควร สมควรอย่างยิ่ง เจริญปอน มาจากครับ ปอบุญธรรมมาแล้ว สังคำฟั่น 7 วันเลยว่าป้ากันเองเนาะ อากะ อากะ สบายดีเนาะ ครับ ครับ สบายดี ครับ โอ้ เดี๋ยว ครับ โอ้ สบายดีเนาะ ตามอัตภาพนะฮะ เจ็บมือ ไข้ยังเตื้อ แม่น แม่น ตามสภาพ เนาะ ตามอัตภาพไป กินนั่น บ่มีของเนาะ กินยาตวยไปพอ มาถึงปานนี้แล้วมีสักหน่อย ก็ไปเนาะ ตามสภาพ ไปตามอายุสังขารเฮาเนาะ ครับ ขอบคุณปอบุญธรรมนักๆ เด้อ ครับ โอ้ ผมไหว้สาครับ โอ้ คนเก่าคนเดิมเนอะ ปอบุญธรรมนี่นะ เวลาว่าเฮาไปสร้างพระธาตุกำหยังก็ดอยนางแก้ว เปิ้นดึงไปสุบโหมกข้าวบอยแค่นี้ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ นี่แม่แก้วอะ เจ้า แม่แก้วอดลาง โอ้ แม่แก้วอดลาง เนาะ เออ ฟังไปกัน ตุ๊ลุง วันนั้น วันที่ อันนี้ วันที่ 24 วันนี้ไปหวังว่าวันจันทร์ตุ๊ลุงจะมาต่อ เออ พอดูกันเนอะนะ เห็นคำตอบไม่ได้ด้วยนะ เออ แต่อันเจ้าชื่อ ถามหวานนะ คัน โอ้ ที่ฟ้องไว้ ฝากตุ๊ลุง ฝากให้ตุ๊ลุง เออ ก็ยินดีแม่แก้วนักๆ เนอะ เจ้า โอ้ สาธุ เจ้า สาธุ ให้กำลังใจแม่ตุ๊ลุงเนอะ วันที่ 21 นั้นเปิ้นจะตานเสนาสนะ วันที่ 24 นั้นจะแห่โคตานเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เออ เจริญปอน 0899556506 เออ เจริญปอน ฮัลโหล เออ เดี๋ยวกันเนอะ อ้าว เดี๋ยวกันเนอะ 0899556506 อ่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตังใด โอ้ แม่บ้านแม่แห่งเจ็ด อ๋อ เออ เออ อันนั้นกะ เจริญปอน เอาใหม่ เจริญปอนเหรอ เจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตังใด แม่ติ๋มอุโมงค์เนอะ โอ้ เออ แม่ติ๋มอุโมงค์เปิ้นก็ถ่ายทอดอยู่นะ อุโมงค์ วัดป่าหินนะเจ้า เจ้าเพียนหินนะ ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เออ ขอบคุณหลายๆ 0899556506 เหลือเวลาแถมหน่อยนึงอยู่เหรอ อากาศมันก็ฮ้อนอบอ้าวเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้ก็ได้มานั่งอู้นั่งจากับศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลาย ในวันนี้นี่พี่น้องศรัทธาญาติโยมก็โทรกันเข้ามา ก็มีแม่เรือนแสนตอ ป้อสมควร บวกขอน ป้อบุญธรรม สังคำฟั่น แม่แก้วโอดลาง แม่ติ๋มอุโมงค์ จะได้หาสายได้ยังไงกันฮะเนาะ ที่เปิ้นโทรก็เข้ามา เวลาว่าโทรมาก็ ปิดวิทยุพอสมควรว่านะเนาะ มันสะท้อนนี่เนาะ เสียงมันสะท้อน มันก้อง เฮา ก่อนที่เฮาใส่ขอบหูนะ หูยังจะแตกอะ มันวิววิววิวนะ เอาละเนาะ ถ้ามีไผแล้ว ตุ๊ลุงก็จะได้ลารายการกันนะ โอ้ มีสายอีกดูบ่เนาะ เจริญปอน ขอสักหน่อยหนึ่ง โอ้ จะเป็นปนเปอยู่ในครัว มาออกมาไม่ทัน นึกว่าจะ หลวงพ่อเปิ้นกลับไปแล้ว เออ หลวงพ่อฟัง วันสุดท้ายแล้ว เออ หลวงพ่อฟังแต่เจ้าแล้วก็ ก็ สวัสดีครับ เจริญปอน ไหว้สา ไหว้สาหลวงพ่อกฤษเนาะ ได้หกสายเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ เจริญปอน ฮัลโหล เจริญปอน เจริญ ฮัลโหล อ๋อ เป็นกำลังใจให้เด้อ เป็นกำลังใจเนาะ อยู่ตังใด ครับ อยู่ตาเกียน ตาซ้ายน่ะ เออ ตาเกียนน่ะ ตาเกียนหนองจอมเนี่ย โอ้ วัดครูบาน้อยนั่นกันนะเนาะ แม่นน่ะ ตาเกียน บ้านที่เจ้าน้อย เออ ตาเกียน เจ้า ติดตามฟังตลอดอะ ฟังเปิ้นม่วนดี ตาเกียนหนองจอมเนาะ ครับ ผมก็ฟังตุ๊ลุงตลอดอะ เจ้าก็ฟัง ดีกะ ดีกะ ก็ร้องผู้มาจัดเนาะ เออ วันพุธนี่พระครูวรธรรมอำนาจเหรอเนาะ ครับ ม่วนดีเลย มันก็ฟังไป เสาร์หน้าก็ฟังเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆเนอะ ครับ โอ้ ยินดีปานนั้นเนาะ ปานนั้นนะครับ ครับ ครับ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมเนาะ เอาให้ตะอี้ก่อน ท่านมหาเสาแก้วเปิ้นมารออยู่ถ้าละ ตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอสุมาอภัย อู้ผิดอู้ถูกอย่างใดก็สุมาอภัยตวย เสาร์หน้าปะกันทำใหม่เนอะ โชคดีมีชัยเหมือนกันจุคนจุตานเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง